Waama diggoona beh de'oogeet Kafi Televizhiinaa deedabbechinot. Kafi Televizhiinoche gooroch qannitaanino yecha giddeton hanino yaabi Mihret Maamiyago. Geddemtaane ciiroch beddaana gallaami gooro. Hanino oanno beshemmona sheera ligommona yeche xaa'inoon goraafo kichit bo'on xephiyoona sheeron quyet gommona boono yaabeemmoch gibe shuuraaro kuphita dabbiyo qaammotunon Kafi guude katamo kateme umiyoona konistiraakshine yaabo shalligichitam. Yaabo 2017 maareenaatti 9 agene shuune gawaate qoppon gedona waabe shuune kaatteno toommocho moosho beqqim kuxinon tokki ihaatoon geddite. Taammirat Hayilech daakko betem. Xooboch daanona qeche yibbaatoon geddit Kafi guude kateme umiyoona konistiraakshine yaabe wulleno doono Ashennaafi Addis gettitoomon ebiyaa figiit qoppe xoobona shuuniya beddi tegeta kotet kaattena obeemoon tiijjoona eboshiche gawaatet shuunena'ona gawaatiyaano ichetina'on bariyona kaattoon kotiyoch gaba qannit xoobootunoon gettitone. Naach nu gaddaabeti xoobo and beddaha 9 agene daggoch no gawaatiti gawaato beeti daggoon qoppooch no gaddaabeti xooboone. La ibi xoobooni 9 agene gawaatino daggoch indi doona no shuuniya bede shuuneen otommooch konjo immi yibbaatono qaawet kodoch anachi xoobo giibete daakkoona wotta hinnat daggoch gabaatano baddaacha gabaate anuun echati shuuneeno beetete. Ebi shuuneenoch konjo imiresh echati keejja agene daggoch ebi shuuniya beddiichi shuuniyaane shuuneenon bariyona danet tolleeno tommooch gogoona qannaya kexooche waati yaabichinoona tookkire kateme umiyoona konistiraakshine koode kexooche waati yaabichinoona tookkire yibbaatiresh amane beeti irtoo beton irteetoo moochino baatoo ikub beemmi goore raggoch no yaabooche qoppechi guuphon kociyoona desh beddaha kindiresh, desh beddaha dubbee rakkoona katime rakkoona xuggee rakkoona kindiresh degoo imona echchati gooren raggoch gaawe daachoon debemmonoone imi gabo yechaane anaach xooboon no goddaabeto. Shittetiinnona gawaatiya beddiye tegeta koonjo ichet mooshenao daggoche daaggeyaano ichet xaayenaon koberoona koorideere umiye shuune shuuraarenao indindeenao boonotunoono gettitone. Eb xoobe daggoch bares kaattona konjono immabeti shuuneno daggoche tre afafikkiti shuuneno oya no barito sheera illo yecheti shawon sheero yechiye shuuno beeti daggoon oget konjon immi yibbateresh gubbecheti mooqireno qabin goore daggoch ebare shuuno shuuneresh boono kobereemmoche shaayoch Saylem dubbiyo aaf kachiti dubbiyone. No yaabe daggoona gallatiyaano bichaachon Saylem dubbiyoch sheera locheti shawon tachoch yaabecho gidditi qiicho, dubbiyo gidditi qiicho ogotomon emirkim shuunone. 97% yedambiye gabaato gabaate Saylem dubbiyoche. Tune balli gubbecheti dubbiyeno beetete, shaayoch Gabaatti dubbiyon geto akkiyon, Bixxu dubbiyon geto akkiyon, ebi dubbiyeno otta ogotomon gubbecheti dubbiyeno one. Eboshi tommoch yibbatona beeti goore raggoch dego mona ebare shuuno aaf kechemmoch anaach tooboch bares gattona konjono immemi shuunone. Guttinona ciiroch ogotomon konjono immeti shuuneno raggoche ikko koridere umiyon ciinimonane. Kateme koridere umiyo beeti daggoon ciinona hanaach koridere umiye gabaato biqellu akkiti sanado giddemmone. Biqellu akkiti sanado giddemmona koridere umiye shuuno beeti daggo amon bisha hibeto hibeton shekkoona ciiniichish and beddaha yaabe daggoona no qoppemmona koridere umiye shuuno gommon xallaye shuuno ogotomon gabinona shuunetone. Tune balli gommon xallayo baach gommo beet muinoon tiijjo baach shuuneresh kexoonno beemmo tuniyan, betin no tiijjiti xaa'enoch amone no shuunemmo katemoon gummit katemo ciinoch macesikiti katemo tunoch daakkoona ta shawee daggoona Biltsigina Paarti yechiti inishetivoche ikkoone. Ebare no paartichi inishetivoon toococh shakkiyoch baris gaattona koridere yemonone imi yammo shinane anachi toobooni no geddaawete. Daaggaalon yecheti xaayenaun koberocha andi beddaha gawaateeti shuunenaun shafem sanedoon yaabocha xaaye qeejje shuune yungire ibaaryech doono Biraanu Gabrina, eboomuna wotta 9 agane shuune gawaate sanedoon yaabocha xeppe umiye shage shuune yungire ibaaryech doono Zelaalem Maam giddiita ihaatiyo giite. Daaggiyaano yecheti shawenaun bari koberoyich keejjenato baach yechetotuno sanedocha malletetotunemmona ebin shittet hiinnona koonjo immi dabbiyo qaawihe getteete. Ebin gawaatocha ikkikke dubbiyenauna kateme qeejjenaoch gubbi wotte hinno beetotuno sanedocha bireetotunemmona eb gubbi wottet dubbiyenauna kateme qeejjenau ebirsoche keyona waammoch koonjo immi shuuno qaawummotuno bireete. Eb xoobon qoodetinau daggoche no yibbaatit ikkikkenau immit qoyitoona xoobo ikke dubbiyoch woye kateme qeejjoch gawaatet gallaame shaahaniyon baro daami shuunemmoch kelloon qechimmo bitunoon gettiteete. Ta shiggo Ayyaana Mangash getteyo. Saylem dubbiye katame umiyona konistiraakshine kore getochana ne ta waato. Hin xoobon jinnu mona bulle dubbiyenawo 9 agani daggoch tochi tochon, gawa tamokkuro tanaba shaddem shahana moyenaun daamoch gaawa inda xoobone mi shalligo taabbete. Ebich echati goorenaoch watta qaabini yamoon wochi tachona gaawa shuuno shuuni katamoon aaf daamoch, katamoon umiqina maccoch, macce beemoch, Gaawat katamoon diyachi naonane han din xoobo beedo. Ganne faante wondim gette. Tawaato Deechi dubbiye katamoona umiye koore kechi wulleno taane. Ini xoobo indittinona keejje mooyina'one biyechito, ikkino daaggiyano yecheti shoyena'o toommoche, guttino koridere limaatona yeshe'i andi shuune beedi shuune na'oche, keejjinoche yixinne agenoch woy yixinne agenoch gawaatet gawaate na'on qoppoon indittinona yechet koorider umiye shuuno barit koonjo ima gawaate bito butunono malletetete. Xoobocho Kafi gude katame umiyona konistiraakshine yaabe hille wulleno gennayiti Lidiya Ingidin daakka yaabe qoppechina'o, barbare dubbiyona katame qeejjena'oche waati qannaye koore kechi wullena'o danetete. Boonge katamoch dane bet Baanderi kinne daqqe doye kexo hagori doye yaremoch maccon ibaariyona daachi shuuno bi gawaaton arichitam. Doye kexo waam goorocho beshit hinnona doye shuuno daachittinoch maccon ibaariyona shuunemmo bi tunon malletete. Haanun qannayto Naasir Tamaamine, Tsiyoon Taadden labbimmoomon giddeemine. Ebin ciinnimona biriyoon immit doye kechi hille wulleeno doono Zalaalem Wolde Sanbet biriyocha doye shuuno ikka kuchi heeno baash tuniyanon ubbe kuchi wullettino tunon shalligichi beshet goorena'o daggoch shuunet shuunena'ono biriitone. Ubba doya dojje toommoch, doye xuron deboch, and gooroch timirte kexna'o qaawabet gibaatone, ucce beeto gibaatone. Korce giddeetoomoch irto beete, doyeetoomoch kote gabbere irto beete, and ootta xure doyon deboch gaawe bushshon qaawiyon, gaawe doyon qaawiyon, ebin degoch andamo qaawihe, beet maccona noonna ikkoo tunere, eb qaawa beet gibaate na'on ceechire, no bushshe na'on xure doyon, gaawe doyon imoch, hin doye kexo ebo motonon ebi aaf. Ebi bulla bakkone, uxero aallone. And uxeron teknikna moya immiti qorqoro, 400 qorqoro bi imena, and mulona hicceton, hin meedo bi aaf aallone, eb gaddon katin goorone bi shuuneton, and doye kexon shaayi waabete. Ebich masaretona, ando qaawa bet gibaaton ceechona, ando gaawe xure imoch gabin gabo no ambeete. Hille wulleno daakkona, eb kaattona macce shuraaron gamichoch giit shuraarena'ono gettitone. Ikko ba shuraar ikko gedda wodde moon, ando kebisitu cinni bet kimoon, Kafa limato deggit dego beete, kolleejo deggit dego beete, ebommon maach beet barena'o deggit dego beete, eb degona shuune na'on. And ebin kuppire and universitich bedana hinich beet noosh maaberesebe na'on and aweyayan no betono, macce na'on agetono. Macce na'o degge none ne boonosh beto. Gin and katama astedadero dambinich ke bloko ganabay bimito 2 milene dambone. Are gubbota gabberon katame qeejjech na'o, doye qeejjech na'o and gabbero 34 gabbero shuuneton, ikkoma 116 hume biroon boonosh imena, 34 gabberoon shuuneton, ande bistoomoosh ando tecemmaroon, deggem nooneyne boonosh beeto. Ebina, beet baale habte na'on ibaariresh, beet taate gore na'on ibaariresh, doye xure toommoch, ebina kuphere shuunem noone ane no beeto. Ebo mono waammoch gawaatiyem indinde mooshena'ono hille wulleno biriitone. Waammoch ebina ando portalon kuphire, ando no maccena'on kuphire, taate gore na'on ando dego echona kuphire, ebina gawochire xure toommoch kuphere shuunehone ibet gaboon no yecheto no ane. Macco biyans bi bushone doy beeto, ando no maccena'o, ando kuxiyane degon. Maccena'o daggoche ootta, andi giixech na'o, naggaade na'o beetete, eboshi dego boonosh immem huneton, ando kuphiye hamona, boonosh nooch deggem moomon. Doya dojjo ebi aaf bare erdaton an shuune beeto. Ande ebechete. Noona ne deggemmo. Silezi, doye ootta bulle mooyoch xephon. Eb xephon ootta degire, no bushe na'o, no ebeshon boonosh kechemoch, eb no ceggabet maccena'o, beet baale habte na'o, no dego boonosh geddem moone. Shaahe hanona, Baanderi kinne daqqe doye kexo, dego qaabet doyechina'on barit hinnona dego imona, doya dojje shuuno gawaati toommoch beebemon arichitam. Dabbim goorena'o daggocho macce kuxuron ibaariyona barit hinnona, dego qaabet doyechina'on dege shuuno kuphita dabbiyo qaamot noono gettite, Tsiyon Taaddelech daakko beetam. Kafi televizhinona tookki yagon geddit barit niyech doyechina'o biriitoomon, bare doyechina'ona tookki boono doye hakkoona, gaawe shalligoon uumitna'o tunon biriiteete. Boonoshin tokkilla kota tamaari noommona, no ariyaanon no dojjiyete, wota no arito no boonoshi dojjiyon, ikkotta aabsi xennayihon. Shanawona, akkitina'ona dabba ta tamaarimmona, baqqa ta gaawe simmeeto beete. Ta ariyemmoch boonoshiyo qiicceete, ta boonoshi hariitocho boonoshi hillo dabbi ta ariyemmocho tawo qiicca boonoshi hillo dabban ta beete. Ebomono doye daachitinoch dojjechina'o immi beet doyo gaawoto tunon biriiteete. Daggafi beno shiqqeyano. Halla astamaare, memmire no boosh boonoshiyona, daggafi beno ne. Astamaare no aaf kotii'i noche shemme beete. Baqqa qamin qaminono tiijji caafi'i noche arono no mullo ariyemmoch, no qallo daamemmoch, astamaare no daggafiete. And beet noona wotta, dego boono qaawi beet mooshena'o ebomono echeteete. Illa haylo ne taafo bijji beet orosi gin mene xiroomo ta ichimmo ta desi. Taach dego. Taafooch melen xiro. Attuwamo kamemmo gaate. Aroone taach. Barit niyech doyechina'o guudoona no iibbaatit doye qoppechino tunet dojjechino Tigist Ashebbiri and beet daqqoona iche beet doyo iiwech doyechina'ona tookki boono doyeemoch iche beeto tunon malletetoone. Daakkoono ikkoche doye icho bi immi beet gaacon beeqqimona boono nuuchena'on ciinni bee boonosh shinatato doyo boono hakkon ariyeemoch ebomono iibaare beemi yawon ciinni bee boono doyeemoch gaaccimo tunon biriitoone. Ebichi mooshoona daakke qoyiton immit Baandari ikkinne daqqe doye kechi hille wulleno doono Zelalem Welde Sanbeti ikkoche doyo koceet hinnona shuuniyemoch timoo tunetoo maccon qoodit shuunoo tunetoch acho miixeet bushishena'o ebomono barit niyo beet nallefena'on iiwech doyechina'ona ikkochona boono daggoch beet tookki beemi shappoon katiche xepho tunet doyo iche beeto tunon biriitone. Waammocho ebi barit niyo beet doyechina'on degoch barbare macce kuxon qoodit shuuno shuuniyemmo tunon biriitone. 2 miiliyoone damba tuneen bune buchichon hagoriyoch arimmoch bechoch iche qanno gedditoommoch bi beemon Catti dubbiye goyo kitamite qoyona iibaare shuune koore kexo arichite. Bune yeyona yeyittinon gamichoch 1 hektaroch 10 kuntaloch beddadanoch konjo ima shuune beeto tuno gettete. Kafi Rediyona Televizhiine Koco Bongi gattoche danetaanon Marshe Seefi. Buno uumi beet gochi qeechina'o oxure bune buchichena'on bechona yeyona yeyittinon boono dicciyemmona gaachacho tunemmoch konjo ima shuuniyetoommoch beemon koore kechi wulleno doono Ashebbir Sisay gettitone. 2,089,500ye dambe buchichon qaawe gooroch uumiyona haduriyoyoch bechoch qanno gii beeto tunono malletetone. Ebi qannona 4,700ye dambe bune uumiyech gochi qeechina'o qoode bedanon gettiti doono Ashebbiri ebino gochi qeechina'o ubbe goye gattona qoodiyona gaachacho tunemmoch shuune beete iitone. And beddaha bune buchichoch tunem 1,324,600ye dambe buchiche bechoch tunem oppo qannitona echeton katine goroch ciichoch konjo ima shuune beete iitone. Hadur gawatiyem bune buchiche becho 410 hektarooye dambe andireshoch umemmo tunon malletet doono Ashebbiri ebiyo dubbiye bune qaron bi beetoche 15,525 hektaroche 15,935 hektaroch dicciyemmone iitone. Dubbiyoch shaallemona hektaroche 6.8 kuntale bune yeyo danemmo tunon malletet wulleno yeyon hektarona 10 kuntaloch dicciyoch konjo iche beeto tunon gettetone. Yeyittinon dicciyoch yeyo imonechitina'ona geenet bunena'on wochi gaaco boono memmoch tuniye shuuno shuune beeto tunona 99.62 hektaroch ebi shuuno shuuniyon gettetone. Bune komposte gaaco, yiire mixina'on gaaco ebomono shoccana barbarena'on konjo ima shuune beete iitone. Guttinne guude bune yaare ukkona 814 kilograame yaarona 1,500ye dambe beche xaa'o qannito tunemmona and beddaha 42 xaa'ena'och ukke shuuno kotton malletetone. Haduri bajete natona and beddaha 600 toonoye dambo daggi gabiyoch giddiyoch yametoche 521 giddiyoch hakketo tunon malletetone. Sheero imaach bune giixon echiyoch giit shuurarona 3.89 toone buno yeche kecheto tunemmona 762,000 biro wot hate kaazinoch giite iitone. Oogeet no ade dabbechinoot gooroch no qanne haninot tush dabbitino shaahete hanino yaabab mihret maamiya go geddet barino ade qannino tokki kallame gooro.